Medicina de amor. I håfa hu fa'titinas? Pues i kåtdon Vietnamita. Pho, pho. Wow. Nangga fan ñaihon sa' trabiha ti munhåyan. Despues, siboyas. Sa' atan este. Menta, soya, albahaca, cilantro, salsa hoisin al lado derecho y chile. Uy, eso i mango. Trabiha ti munhåyan. Lao ti åpmam.